In feûte, un feutre. I scrît avou in feûte. Il écrit avec un feutre. In fostî, un fossoyeur. Èl fostî du vilâdje, le fossoyeur du village. In fouch'nin, une petite quantité. Il a dès fouch'nins dins s' jate. Il a des petites quantités de saleté dans sa tasse. In fourni, une petite remise. Èle èst dins l' fourni. Elle est dans la petite remise. In foutâdje di djins, une moquerie. C'è-st-in foutâdje di djins. C'est une moquerie. Dès fouyas, des petites branches feuillues. I rachone lès fouyas. Il rassemble les branches feuillues. Ène frac, une veste. Il a ach'té ène noûve frac. Il a acheté une nouvelle veste. Ène fricasséye, une omelette. Ène fricasséye avou dès-ognons. Une omelette avec des oignons. Ène frichtouye, un bon repas. Dji vén d' fé ène boune frichtouye. Je viens de faire un bon repas. Ène gayète, un morceau de charbon. I ramasse lès gayètes. Il ramasse les morceaux de charbon.